Angu mbuhanggu, dangu riki mata mbaha ietinda, bata patuama ngarangiangu, rukuna na Pamaringu Ieti la kanali YouTube YKB GKI TV. Baha ndeta dehanu pul ne Miri, malanda ta maya. Do Miri Ala Amama, maninggo la awang majangga. Ama bawa manggau la tamu na Miri mai Miri Yehu Karitu. Malang pando malangung go Miri la rehina yana, kanadu bama itaya na panamung da hualu na pa ai tu malangu Miri, la dalu bama palaku na luri ma Miri. Nahu mbuhang manyaka la pating rongu na pulu pia ka li panaungumu, mata arua kopo da panabu riki da njipu njala ndoku ndangama, ima peku la pating rongu na pulu pia ka li panaungumu. La tamu na Miri ma, Miri Yehu Karitu, makarai kau, do Miri Ala Amama, maninggo la awa majangga. Amin. Angu mbuhanggu la tamu na Miri Yehu Karitu, na pulu na padihanda la rehina yana, welingu la mbuku wasiat. Na pingina, na kapingatu na maja eti. Wunang Matiu 12:15-21. Napa manginjir nda, yaduyaka la mata 20 namuan. Na kambauni, nama tamainangu, nda na pata aya. Na palita, nama lalu, nda na pada aya. Napa nyuna, napa jarungu hilupa na tuamaya na madeningu. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. La pangia nama mbabu, yakandia la parangga, i Rambu Rina na ngita ya na haatu ina matua, nama ndia harawukuna la papuhaha da malanja da pakena. Da tau da maninja la tutuna, kandi biadanya. Ningu mbu na mambeni kanadu bana pabiatanya na andada. I Rambu Rina na mbeni mbu kanadu ba rianggananya la pakabela umana. Nanyuna, ninya na atu na bidi mini la lihina i Rambu Rina. Nuna na bidi mini, na parianggangu la pandulaya na ina matua nuna, la papauhinja da malanjana. Nuna yaka na maja eti na papaluhana hanggangu la tau dangu. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. I Miri Yehu la dalu bada muhunya, padaingu mana bana milanja eti dangu bana pamalaruha. I Miri Yehu nda na wara nduma la pakahiri wikina. I Miri Yehu na pangalangu la papamalaruya dangu la papayamanya mbuhalana na tau wangu maja etina. Na palakuna patutudunanyaka na randina i Miri Ala, rukuna nyuna ba ataya na papaliawana i Miri Ala la pangandia na mapadeningu. Na atanuna, yaduyaka na mapalakuya na paramana dangu mila ietina. La kahaunguna lai Ngahu Matua, i Miri Yehu na ngandia na rupana i Miri Ala na mamaja ieti. Ndumana na pamonuda na marihi kawandi la tau pinu tana. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Malandawa kata tundunya na hori lurina i Miri Yehu. Pindi yawa na maja eti na mangia ditanya na kaparu dangu na kuaha. Pangita yawa na mila ietimu, hanggangu la tau na mamalijangu dangu na mandiamaka. Ndulahawa nyuda da manduandandi da ietida. Ambu padaduya na kaparumu ndumangu la papahilungu. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Na liarangu eti dangu na panamungu, yaduyaka na pakiringuna la pakawandi ndumana na luri pieku dangu na hamu. Buabaruya na monungu la dalu bata pabanjarungu dangu angunda patau. Pamarau yawa na mambana na mambaraku dangu na mapaita na mapuri. I Miri Yehu, bada pakiri na nyaka na parama na mahamu nduma pinu tana yana. Pangala nyawa na parama rukuna panamu na ndumana na angunda patau. Amingu. Do Miri Ala Amama maninggo la awang majangga. Hala manyaka la pating rona pulu pia ka li panaumu. Pamaka rukama la papalakuya na pulu pia ka li panaumu la dalu luri na pawamu nggama dangu Ngangahu Matuamu. Dangu pamaka rukama la paninya manu la hangga la mandapumu. Bama karai na mila ietimu, hilupangu la dalu bama hanggai na angu patau, bama hanggai dangu mila ietimu. La tamu na Miri mai Miri Yehu Karitu. Makarai kau do Miri Ala Amama maninggo la awang majangga. Amingu. Angu mbuhanggu, hupu na leyia ana na pulung na padihanda la rehina yana. Ambu maruamba du la pa like, subscribe, dangu matawa bata pangalanya na padihanda la rehina yana la angu mbuhanda, bunda badaka na tau na mapawai lai Miri. Dangu na marinjungu la patandaya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta bata mariangga pandulangu la dalu bata bobaruya na puluna i Miri dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa kana papurunda wai mangolung, wai maringu, welingu lai Miri Yehu Karitu.